Ba ne, khamo mo mun sene. Ya habo ti ne mai, habo pin po pin mi, habo pin sala ne na, mangai. Pin pla ni gene amage kilai chu kam pha. Yo mung kang an ngai hau mai, an ngai hau u gan su ne mai ge. An khen hau hit ku su khen ngai ne, pathama ne. Pin pu pin mi, hau no pin. Nge that ama yo, pin sala o phang o pin ne yo, tre no hapu pin sala si, u si ka ne, ane, sala ne maga si tipi go ake. Tipi ne maga si sala go ake. Tang songan penggan gene sang, pin sala tipi ni si wa. Nge nang ne ni gan si, nong ka hau na, tang so hau jau tang mung. Mane, kau kha mai, nap yam, do si khop bai ne man ko ne. Mai man, sa si ne kan si, long an ku su an ni long mai. Su jau nang ai hit ma ne. Nang su jau hit ne kan si, kau mo ku su ne yau. Nai si hau tang mung, kum fom. Pung ngan ing kan si, ku su ne. Hau, mane nai mau si, malau no ko, nang ngai ngai si, hau, long un ni ne mai, ku som ga si pi ne, hau, malau no ko, thong hau ni hau ne, malau ko, ti ma hai nang ngai ngai si, hau, ti song ti gam si, ti khan ye mau song sunan ni si, mane su zau ma si, pa na fra ta sang kha, ku mi sala mai, makan do buk su lo si khop bai gene, ne ku su lo ne si, nang ne ne kan si, hau zau tang beng, āyu vaṇṇa sukha bala ne si, hau pom pi pi zong zong ne si, bhavatu sabba maṅgalaṃ, rakkhantu sabba devatā, sabba buddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te, bhavatu sabba maṅgalaṃ, rakkhantu sabba devatā, sabba dhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te, bhavatu sabba maṅgalaṃ, rakkhantu sabba devatā, sabba saṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te.